Angni pagipani jumang aro bini miksonganirangko anga chanchia. Na·simangni uni bimingko tange rakkiaha. Ian jatna aro a·songna namen gamchatbegipa ong·a. Ia namgipa kamna chinga A·dokgre aro A·dokgreni area manderangna groko nanga. Angni pagipana na·simangni daka kamrangko gisik ra·e, anga sakantikon ia somaini bako mitelna kusi ong·bea. Ia A·dokgre a·jao angni pagipani mikkim rasong donga. Aro ianan angni ka·tong moa aro gualna man·ja. Jensalo A·dokgreko knaa, angni pagipani jumang aro bini miksonganirangko anga chanchia. Na·simangni uni bimingko tange rakkiaha. Ian jatna aro a·songna namen gamchatbegipa ong·a. Ia namgipa kamna chinga A·dokgre aro A·dokgreni area manderangna groko nanga. Angni pagipana na·simangni daka kamrangko gisik ra·e, anga sakantikon ia somaini bako mitelna kusi ong·bea. Na·simangni indakgipa nambegipa kamna da·alo jegita bil donga, jeko man·a, uarangko kam ka·e on·a, anga kusi ong·a. Angni pagipa uni tangmitingo ia A·dokgre stadium-ko dal·begipa stadium rikna bini miksongani dongachim. Ian uni mingsa dal·begipa jumang ba miksongani ong·achim. Da·alo angni pagipani ia dal·begipa miksonganiko chu·sokatna man·anina anga namen gisik ka·tong gimikchin kusi ong·bea. Ia dal·begipa stadium-ko rikna a·bachengo chinga crore 6-ko sanction ka·aha. Aro ia crore 6-ko sanction ka·ani ja·mano chu·ongjawa ine nike second phase-o crore 10-ko chinga on·dapaha. Unigimin ia stadium-ko rikna chu·gimik crore 16-ko chinga sanction ka·aha. Aro ia crore 16-oni da·alo skanggipa phase ian Eastern aro Western Gallery-ko matchotaha aro iako da·alo chinga oprakenga. Anga bebera·a ia nambegipa aro dal·begipa stadium-ko man·achi a·dokni area-san, indiba Kharkutta area aro North Garo Hills District gimiknan nambegipa ge·sa stadium ong·gen. Aro ia stadium-o dingtang dingtang events-rangko, dingtang dingtang program-rangko ong·atna man·gen. Aro event-rangko ong·atna baksa ia stadium-o an·chingni chadamberang dingtang dingtang sports activity-rangko ong·atna cholrangkoba man·gen ine anga bebera·a. Ia stadium baksa A·dokgre area-na dingtang dingtang development-ni kamrangko re·anggipa bilsi bongani gisepo chinga on·aha. Ru·uta somoirangna A·dokgre area-ni manderang block office-ko, C&RD block-ko demand ka·achim. Aro ia demand-koba ia NPP led government chu·sokatjok, da·alo block office-ko kuliaha aro BDO-ba ianoni kam ka·engjok. Una agreba A·dokgre Chumangsang ia ramako tarinaba tangka paisarangko sanction ka·e kamrangko da·alo matchote on·aha. Aro ian ia jol gimiknan namgipa development ine anga bebe ra·a. Aro ia ramarangko tariachi ia area-ni manderang bang·a dakchakanirangko man·gen. A·dokgre area-san ong·ja, indiba Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrango, Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango bang·a project-rangko, bang·a development-ko ia NPP led government re·anggipa bilsi bongani gisepo Meghalaya State-ni public-na on·aha. Rama jal·ang ong·jameja, ong·namai, ong·namai, an·chingni stadium-rang ong·jamaina, farmers market-rang ong·jamaina, an·chingni dingtang dingtang school, college-rang ong·jamaina. Ia NPP led government Meghalayani pilak constituency-rango bang·a development aro dingtanganirangko re·anggipa bilsi bongani gisepo on·aha. Da·alo je project-kon A·dokgreo chinga chu·sokatahachim, iarangna agreba bang·a chingni miksonganirang donga. Indiba ia pilak miksonganirangko chu·sokatna an·ching ku·monganiko nanggen. Ia area-ni manderang PA Sangma sagina namen ka·saa. Bini tangmitingo ia area-ni manderang election-ni somoirangoba bina aro bini on·gipa candidate-rangna pangnan support ka·ronga. Aro PA Sangma sagina namen ka·sachim. Ia pilak ka·sani da·alo be·en pil·enga. Je ka·saniko A·dokgre area-ni manderang PA Sangma sagina mesokahachim, da·alo ua ka·sani biterangko A·dokgreni manderang nikna man·engaha. Aro mikkangchiba, an·ching sakantian ia apsan ku·mongani kamrangko mikkangchiba ku·monge kam ka·ode aro bang·a development, bang·a namgniko A·dokgre aro Kharkutta area-ni manderang man·chongmotgen. Da·alo ia pilak development, pilak dingtangania na·simangni MLA-ni gisik nange kam ka·ani a·sel da·alo ia dingtanganirangko A·dokgre area-o an·ching nikna man·enga. Unigimin, mikkangchiba, hai an·ching ku·mongna, hai an·ching apsan ong·e, mikkangchi A·dokgre area-ko aro Kharkutta area-ko mikkangchiba develop ka·angkuna ine ia somoini bako na·simang sakanti baksa ku·monge, tangsatai, na·simang sakantikon mitele angni ia agananiko ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantina pattichina, A·chik a·song, A·dokgre area aro ia Kharkutta jol gimik tangbangchina. Pilakkon mitela.